¿Plato? Igual. ¿No tiene plato? No, tlakuaskej. Sí. ¿Plato? Ven acá, yo no me masca. ¿Ya? Bueno.